En April daut latste Joa dan storf Bernie Madoff em Karzel. Dee wia faustjesat fa 150 Joa. Wiels hee haud fa 17 Joa Menschen Jelt aufjescampt von äwa 74 Billion Dolla. Hee wia veauntwuatlich fa daut jratste Ponzi-Scheme opp de Welt. Woo deed hee daut? Un waut es een Ponzi-Scheme? Jeweenlich es dit eene Persone ooda Company, dee vesprakjt die, wan du woascht bie an Jelt investing, dan woascht du huach Interest fieren un doa es sea weinich Jefoa, daut du daut sprezt. Soo, du stäakjst dien Jelt nu en dise Company nenn. Oba waut du nich enwoascht, dee brucken dien Jelt nu, toom dän latsten Client siene Interest betolen. Dee Persone jeit nu rom un sajcht: "See, dee tolen ut. Dise Company, dee kaust du vetruen." Un soo stäakjen mea Menschen äa Jelt nenn un dan blift daut bie am dreien. Een Ponzi-Scheme brukt twee Dinja, daut daut schauft. De Company mott goot aunjeseenen sennen un Menschen motten dee vetruen. Du motst emma wada fresch Jelt nenn stäakjen. Dis Bernie Madoff, dee vesprakjt siene Clients, daut: "Ekj woa jun Jelt nämen un daut en de Stock Market nenn stäakjen. Ekj ha een Wajch toom daut secha moaken. Un jie woaren jieda Joa 10 to 20 Prozent Interest fieren. Un jie kjennen daut Jelt rutnämen, wan emma jie wellen." Oba waut dee werkjlich deit, es, dee stupt daut Jelt en een Bankaccount nenn un jeft de Client daut Papia, daut sajcht: "Soo un soo väl Jelt ha jie jemoakt." Un wan someone kjemt un daut well rutnämen, jo, dan nemt daut ut de Bankaccount rut. Dise Persone wia happy. Aule Menschen wieren happy. Bat 2008, wan de Stock Market hastich raufjekullert kjeem. Everything and more has been completely wiped out. It was the worst day on Wall Street since the crash of 1987. Un nu hastich wullen aule Menschen äa Jelt rutnämen. Un daut es wan daut gaunze Dinkj kaput jinkj. See, dise Scams, dee sent aulawäajen. Wie weeten foaken nich ea, daut daut een Scam es, bat aule Menschen äa Jelt aul vespält haben. Hia sent een poa Dinja, waut wie nu kjikjen kjennen, aus daut een Ponzi-Scheme es. Dee sajen, du woascht huach Interest moaken, un daut es meist kjeene Chance, daut du daut woascht sprezt gonen. Dien Account, dee moakt emma Jelt, even wan rom die aules raufjeit. Du kaust nich seenen, ooda du seist nich werkjlich dietlich, woo de Company Jelt moakt. Ooda du hast eene schwoare Tiet, daut Jelt ruttonämen. Wan du seist, dit passieet en eene Company, wua du daut Jelt nenn stäakjst, dan doo die veleicht een kjlien bät dolla unjasieekjen. Ekj well junt de Woarheit sajen, ekj ha mie aul poa mol loten dit äwa een Uah fieren. Especially met Crypto. Wan Menschen komen sajen, du motst doa nenn kjeepen, dit jeit bloos nopp. Un dan unjasieekj ekj daut nich fa mie selfst un dan vespäl ekj mien Jelt. Ekj well nich sajen, jie sellen nich investen, wiels doa sent Wäaj dit to doonen. Oba aule Investments komen met eene Jefoa, daut daut woat to nuscht gonen. Invest nich mea Jelt aus waut du kaust afforden sprezt to gonen. Ea du wua investing deist, doo die daut ieescht deep unjasieekjen. Un doo never aul dien Jelt en een Investment nenn stäakjen. Wie wudden denkjen, daut Jelt moakt ons Läwen bäta bat een jewesset Punkt. Wan du nich kaust jieda Dach jenuach äten, dan mea Jelt haben, daut woat dien Läwen bäta moaken. Wan du west eene Famielje aunfangen, oba du kaust daut nich afforden, dan mea Jelt moaken woat dien Läwen bäta moaken. Soo fuaz aus du kaust afforden Jelt to spenden aun Dinja, waut die nich fält, daut es een bätret Foatich aus dien Noba, ooda huach aunjeseenen sennen, daut es wan mea Jelt haben woat die onfroo moaken. Jelt bruck wie bloos toom de Bills betolen. De Dinja, waut ons werkjlich froo moaken em Läwen, kosten foaken nich soo väl. Jim Carrey, een sea berühmta Maun, säd eemol: "Ekj jleew, daut aule Menschen sellen eemol rikj un huach aunjeseenen sennen. Bloos daut dee enwoaren, daut daut es nich, waut een Mensch jlekjlich moakt." Ekj weet, ekj kaun hia sennen un wundascheen räden, oba ekj weet, daut bediet nuscht. Soo, ekj well een Exempel saten, een bät Jelt jäwen. Doa es eene Organisation, daut nant sikj Charity Water. Dee moaken Borms en oame Lenda. Un daut Ziel es, daut aul dise Menschen reinet Wota toom Drinkjen haben. Ekj wudd kjennen setten un mie schwoa moaken, daut ekj ha met Jelt vespält. Ooda ekj kaun enseenen, daut ekj ha daut wiet bäta aus 90 Prozent von Menschen opp de Welt. Un veleicht wudd ekj kjennen dee een kjlien bät uthalpen.